Para mynsiem kordor, e khublei ya phi waroh i pyrtuit pathiang tam yong Jisu man nongpynim yong i. Ye phi sñiaw phylla wa pynmih i kani ka video, hynrei ymtoh ya ka mon ka yong nga. Hynrei pyndep o ya i ki wow blai pha. Tæ chwa wow lai chakhmat wa o khana ya phi wa ynnin ka sngi kawa toh ka sngi chuti. Hapyrdi wa dang khih i ki kam yung ki yong nga, wan ka jingpasiaw ha nga. Wow hap o u leh ya ini. Wow mih pyrthai. Wow klam ya i ki wow blai em, wow klam hapyrdi yong nga yong phi. Bad kawa dang pyrkhat a ya i tæ. Neibhah ymtoh iwa suk ya nga u klam o, kamtæ ong o ya u blai ong o. Chah ya nga u chna da ka sur jingrwai. Man ka rap jem ya nga wow rwai o. Hynrei ka sur yong u blai ong ko very urgent. Man de u chna da ka jingrwai klam. Kamtæ ynnin ka sngi sñiaw wa kamwa toh ynnin ka sngi toh pyndep o ya kani ka kam ka yong nga. Hynrei neidaw wi wa man dang em o ha kini ka jingchah jingit ka yong nga, ki sngi ki tiaw yong ka jingchah jingit ka yong nga. Talot ka met o ynnin. Wa hap o bam haduh wow sep ka sngi. Kamtæ neite daw ong ya u blai in thiah chwa i sngi yow yoh bor o. Bad hadien neite ong o ya u blai ong lada thiah leh, ym hoi u sep ai kata ka jingthiah ka yong nga. Pynyoh ya nga chwa thiah chwa tæ ma pynskhem ya nga, wa toh ini skhet toh iwa pha me nga. Pynyoh wa ni nga chwa thiah chwa tæ ma. Yow tikna wa toh wa me pha skhet me nga. Kamtæ manda thiah o. Bad kata ka jingyoh thiah ka yong nga. Chwa yoh ya kata kawa pdung kita ki mo ki heh ki heh. Na ka jrong yong tæ u lum. Bad kata ka jingpdung yong kita ki mo da piah ki phrai na chini chathem. Cha ka thaw kawa ki bru em ki. Bad ha kata ka jingpiah yong kita ki mo lane ki jingthaw kiwa khia kiwa khia na jrong yong tæ u lum. Wa piah ka chi kita ki thaw wa em ki bru, ki bru da yut ki. Bad nga leh da rah wa i khon da yut o. Bad hadien yong kita ki yi ki yi kiwa da reh i, ym em u yoh wa em wa mynsaw lane. Wa em wa jia iwa ni wa ni wa sñiaw si. Hadien yong kita yoh wa em ka kynja jingïaseng lane ka kynja meeting. Bad ha kata ka jingïaseng ka meeting da e nga ym ma pis yow rwai o. Kat u yoh tem ki ka trak kawa nga ym em u tip a tang i sur yong kata ka trak. Tang kata ka trak la kum ju sñiaw o. Kamtæ da pyndam ka kata ka trak. Ong a i yow klam o. Kamtæ hapyrdi wa sdang wow klam. Kata ka khon ko ya thiah o ka dang ñiaw bnai. Hap ka nga chmadan. Khang ya da kreit na wa yam ko. Kamtæ sñiaw thoh o, wa kita ki jingpynyoh yong nga, toh ki wow blai pynskhem wa ya nga, wa hap wow leh ya ini. Tæ chwa wow lai chakhmat toh pyndem chwa hi jingduwai. Ha ki kjat kiwa khooid yong me Jisu Kynrad wan ha ini por wa. Ka bru wa dap da ki jingduna. Hynrei Kynrad, sñiaw thoh o, wa me maya mi. Jied mi ya nga Jisu Kynrad. Wow leh ya ini kam. Wow phla o yi re yi lane wow e o yi re yi. Yi ki para mynsiem kiwa kordor. Ym khuslai ya yi kiwa beiñ. Ym khuslai ya yi ki wow yarap. Duh iwi da ni hi u kohnguh ya ka sur ka yong me. Ym phær la man ka chwa man. Da pynyoh ka jingkohnguh ka yong nga ka mat yong me ni por wa. Bad hap e wow pyntam o. Palat ya wa me mon mi. Lane u pynduna. Palat ya wa me mon mi. Iyi ki wow mih na nga kani ka por. Toh u mynsiem yong me. Lane ka sur ka yong me Jisu Kynrad. Toh yong nga pa wa me ya. Da ka por ka yong nga me ya. Em a yi yi. Re em a yi me u blai we em wa ta kya. Wa yi kiwa phalai i por. Toh i yong me, a toh i yong me donhi. Wa nei bynta i burom i yong me. Toh nei bynta i burom i yong nga. Nga u ri a chikadong. Ka burom ka yong me u rap ka pa. Hei pyrtuit yong me yong Jisu. Amen. Iyi ki deiwa u Blai pha o. Nga wa u ong o. Em ar jait iwa u Blai buh o khmat yong i. U jied i duh iwi donhi. I tæ toh hajrong yong katu ka jingithuh lypa yong u Pastor Suting chaphang u Jumai. U daw khih ha ka ri ka yong i. Neibynta katu ka jingithuh lypa yong u Pastor Suting, u Blai buh u ar jait hakhmat yong i. Bad duh iwi donhi u jied i. Katæ toh u jied i. Wow man i kam ha ka por yong u Noah. Wow klam beiñ i ki nongithuh lypa. Wow jia sakhiat ko. Mo, u man i kam ka chnong Nineveh. Kawa kylla wa mut, kawa phai cha u Blai, kawa thoh ya u Blai. Kawa ya suk wa u Blai. Bad u Blai pyndam u ka katæ ka jingthmu ka yong u wa u pynjot. Nga la hini por kan mo yow Jona. Lada ngam pyndep o ya kani. Yow man kam Jona. U doh khaw wa kynja doh mo u doh khaw wa kynja mynsiem. U ngoj u ya nga lada ngam pyndep o ya kani. Kamtæ kitæ ar jait u Blai buh u hakhmat yong i. Kani ka por. Ni ba hai por wa hau ni u January yong arjar ar phaustan. Wa dang ri ye ni khon e wa dang em dang duh chi bnai. Man ka sngi wan ka sur ko klam i nga ko ong. Daw mi, u daw jia, u jumai, u khmi, u jur ha ka ri. Man ka sngi digi tiaw, digi tiaw. Wan katæ ka sur ko klam i nga. Tang em pynchlur ka i nga. Wow mi. Peit ba o, wa pynbna peit ba o. Kamtæ da ne ka dua doh mut, doh nut yong nga da ne. Kamtæ ha kani ka por, wa da mi uwi ni ki pastor, wa pynbna ya kani ka jingjia, ko daw jia, ko yew jia, yew dam chong ha ka jingjied ka yong i. Wa chakphrang. U kylla wa mut i mo, u klam beiñ i mo ki nongithuh lypa. Mo chim stin i ka mo. Kani ka jingithuh lypa Pastor Suting, mut kawa pynti ni nga ya phi. Wa pep noh i ki kam ki yong i. Ki kam ki yong i u yai pteng ki, man ka sngi kamwa ju, u lai skul, u lai klas, u lai kre, u ba mut i. Hynrei duh kawi donhi, tæ ka u ya suk iwa u Blai. Semen semen u ya suk iwa u Blai. Em uwi wat u bru uwa biang. U kur u ni cha u Blai, lada im sngewthuh i ki jingduna ki yong i. U duwai i, u pan jingchi na u Blai. Wa yiki i duna i. Lada u Blai, man u Blai u pynyoh i, wa yiki jingduna yong i. Hap i pynbait ya ka mat yong i. Hap i u i noh i kitæ ki yiki ki wi i, em pynsngewbha i u. Hap i u ya suk u Blai. Semen semen chwa. Lani, lada em ar ngut le ngut chilok. Ye u ya duwai. Lada u Blai yoh na wa na pyrdi yong i. Bun kiwa phai cho. Bun kiwa thoh ya o. Bun kiwa pyndem ha ki jingduwai. Kiwa chim serious ya kani. Blai dei wi tæ wan pyrkhat ni. Tæ neibynta ki kattu katni wan kiwa u Blai pynpaw ha nga. Kiwa ngam tip o hai wan em phi kam ki. Kiwa nei wan kiwa chai wan hynrei. Daud phi, ong phi, o Jisu toh sakhiat mo khon yong Blai. U pdiang mare, u dam mare. Boi daw si let lada pdiang yow ni u Jisu. Mo toh mon toh mo khon yong Blai. Daud phi ya lade, buh question phi. Kani toh ka jubab ya phi. U Jisu toh u khon yong Blai. Pdiang ya o. Khang ka dwar thaw thiah phi. Chong semen. Duwai. Duwai da ki kynta. Blai daw pynpaw ya lade hakhmat yong phi. Mem kam pynbna pyrthai phi. Pdiang chwa semen semen. Pdiang chwa o semen phi. Tang ym yoh phi u rih chi rta. Lada em phi ka jingtoh kawa sakhiat wa u Jisu. Manda pdiang sakhiat phi o. Ym yoh phi u rih chi rta. Wa pynpaw pyrthai u phi. Ha ka burom. Kani toh ka jubab ya phi. Wa pdiang phi o. Ntip o phi, kiwa nei wan, kiwa chai wan, hei wan em phi. Tang ham daud di, kani toh ka jubab i phi, o Jisu toh khon yong Blai. Tæ duh kini kan thim kiwa kyndak, ka jang, u Blai u kyrkhu i phi. Amen.